Duh, pe panas. Di rumah duka ini do, de pe tarpal terbuat dari apa do? Tarpal murah ini. Pe panas do, tumbus-tumbus de pe panas. Ah, Ci Stin. Marce, kapan pemakaman? Do nintau le, Ci Stin, nanti kita tanya ulang. Kita dengar-dengar kwa dorang mo tunggu dorang pe keluarga kata dari Siau mo datang baru mo pemakaman. Oh, kasiang. Nae kapal malam, kang? Iyo, kapal malam, Ci Stin. Kalo kapal capat kan ni hari sudah mo riki, to? Ci Stin! Ya, mo pi baku tulung dulu mo beking apang. Bukan mo baku tulung beking kukis kwa ngana ini. Mo baku tulung mo karlota kwa ngana. Rita itu, Ci Stin? Iyo, Rita. Ngana tau dia da bahugel deng Deki? Hah? Deki mana do, Ci Stin? Deki dang yang mo kaweng deng Hengki. Da dapa riki do tu hari tenga malam do, Deki da nae jendela do, baru kaluar dari pa Rita pe kamar. Astaga. Cuma Deki manyangkal. Deki bilang kata da bacerita proyek. Bacerita apa do kong tenga malam lewat jendela? Itu le nintau le. Proyek pembibitan baku saka biji salak sto. Ci Stin. Yakob, bukan mo datang mo melayat kwa ngana ini, mo datang bajudi to ngoni. Hele, badiam jo, so sapa togor kita do. Berubah, Yakob. So tatua-tua, so satu umur deng tana, kong nya pernah berubah ngana. Berubah, Yakob. So mo mati sto ngana ini beso, kong nya berubah. Mar Ci Stin, almarhum ini meninggal karena kiapa so kwa? Adoh, nintau le, Marce. Mar kita da dengar-dengar kata dia kwa ada berangkat. Kong de pe laki so se tinggal tu pa dia. Oh iyo? Masa, Ci Stin? Kong napa sana de pe anak, so kurang de pe mai sana yang urus. Soalnya kita nintau dia kong so ada anak, kasiang de pe anak masih kacili. Tu lalu kwa kita dengar-dengar dia ini kan ada ka Jakarta. Kong pulang dari Jakarta de pe puru so da isi, so basar. Makanya dia pulang dari Jakarta itu so kurang pake-pake jaket do, hoodie, supaya nya kantara do kong da bunting. Maka memang abis dari Jakarta itu kan dia langsung berangkat ulang, to? Abis dari Jakarta dia cuma datang baranak di Manado. Abis dari Manado dia berangkat ulang. Kong kita dengar-dengar dia jadi LC kata. LC. Kerja apa so kwa LC itu? LC itu dang, tu pemandu-pemandu lagu di karaoke-karaoke plus-plus. Oh, Tuhan, de pe kerja bagitu, pantasan mati panyaki sto ini. Tu lalu kwa, sebelum ni almarhum da barangkat, ada tu duda di kampung sini da suka-suka pa dia. Cuma tu duda bisae, orang susah memang. Dia lebe pili tu koko yang da piara pa dia. Mar nintau da piara pa dia, cuma tu koko, kage da banya sto kwa, makanya panyaki sampe mati. Ci Stin. Ya, no. Umur panjang memang. Napa no tu duda. Lia kwa de pe model. So taitang-itang, bisae, keremus, nyanda hambak. Pantasan almarhum nimau. Roko le cuma jaga minta, pas ada duka bagini, dorang pe mau-mau no. Dapa roko frei, minuman frei, beking abis cap tikus, beking susah tuang rumah ngoni. Shalom, ibu-ibu. Shalom. Marce. De pe salam do pe bagus, mar de pe orang do, papancuri doi kolom. Masa? Doi kolom? Nya dengar baru-baru. Ilang tu doi jemaat. Sapa yang kong da pake kong bukan dia? Co sini dulu kwa ngana. Sini, sini. Bakiri sadiki, bakiri sadiki, sini. He, ngana lia sana. De pe maitua sana. Mana so? Sana, yang pake sana, dress babunga-bunga sana. Coba lia sana. De pe cincin mas, kalong mas, samua mas do, barante-rante. Doi dari mana do? Oh, sana. Pake doi kolom dia itu. Astaga, iyo, kang. Mama, mama. Kiapa le ngana? Kiapa ganggu mama da dudu-dudu bagus ini, ngana mo baganggu? Papa da bermain judi sana. Ya do Tuhan, papa bajudi, astaga. Mar papa untung, mama. Oh, kasiang, puji Tuhan, biar jo. Bagitu papa da mancari. Marce. Iyo, nggak apa-apa, Ci Stin. Biar jo, kang. Laki do da bajudi, biar jo. Pemasukan itu. Oh, Tuhan. Judi do. Ya usah togor, biar jo papa bajudi. Iyo. Batamang papa situ pegang-pegang kartu, eh. Iyo, lia jang dorang ruci. Doi ikang itu for beso. Marce. Makang jo biar saki puru tu makanan hasil judi, makang jo, nya apa-apa. Iyo no, for ikang no. Bage jo di sini. Ngana pe laki le bajudi? Bacerita orang satu le itu iblis.